Rü ngẽma nixĩ ñacü pa chamücügü. Rü ngẽma nixĩ i paxeru ñacü i ñuxãcü na texé üanexü̃ rü tacua̱x ñacü. Yema o̱xigü naxca̱x nangúexü̃ ítagü nacüma ñacü rü taxuxü̃ rü ngẽma nixĩ narüxo. Rü ñu̱xma rü ta tanaxusagü ñacü guxü̃na pemaxã buxéchigü ñuxãcü rü nüxü̃ pecua̱x ñacü. Charü ta chanaxü ñacü tempo rü tamaxẽma tauai ñacü. Iwichi nümachi nüxü̃ daa erü ítanaxusa charü ngẽxguma nüxna chanapresta ñacü. Tama nixĩ naxchicü na yema daa ñacü rü naxaixcumachi tórü nüxü̃ cua̱x ñacü. Rü Rü yema tüxü̃ ñacü pa chamücügü, aplauso, aplauso, aplauso. Nüxü̃ pecamegü rü ngẽmaãcü tama ta ngechaü̃ca̱x ñacü. Rü ngẽma ta pecua̱xgügü. Rü topexü̃wa ta ngu. Rü ngẽmaãcü nixĩ. Rü manito. Nüma rü aficheta ñacü. Rü nüxna ngẽma i taxü̃ma i nacüma ñacü. Rü nüma rü machi na conhecido ñacü i Manauswa, Teatro Amazonaswa. Rü ngẽmaãcü nixĩ pa chamücügü. Rü ngẽmaãcü nixĩ pa chamücügü, aplauso, aplauso. Nüxü̃ percapo ñacü. Ngẽmaãcü tona ngechaü̃güca̱x. Rü wa ta nacüma nixĩ. Ñagü nüxü̃ terü yara inagugüta. Nugüma torü oxüchi ñoma tüxü̃ pogüne. Nanama ngẽma magütagü ya i pogüxü̃. Ngẽma cata worü cütama i tüxü̃ cayachi. Aplauso, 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 aplauso. Rua Feliz Natal, te ngẽma ngüpa chamücügü. Rü nana representa ngẽma. Rü Helder i nagü i maete ngẽma tacumagü. Rü taxuema nüxü̃ oxü̃ rü taxuema. Tama cuchi, ay, ya, ya, ya. Rü ngẽmaãcü nixĩ i dança cultural mandioca, tüerü yü, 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 yü. Ngẽmaca̱x taxu taegü na cusatu echigü na tacüwa name nüxü̃ magütagü i ñoma. Nanapaire na yarü tanawe, uiwa name, towüru chaü̃ rü paiyawarü te, paiyawarü rü na ngẽma, torü worü cüma rü tüxü̃ cayachi, nagu epetü tachiga, utüxü̃. Rü ñu̱xma rü tanapaxegü, pai, pai, paxe, pai, pai, paxegü, pai, pai, paxe. Aplauso, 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 aplauso. Rü ñu̱xma rü tanapaxegü, pai, pai, paxe, pai, pai, paxegü, pai, pai, paxe. Rü ñu̱xma rü tanapaxegü, che, ha, tu, che, ha, tu, che, ha, tu. Erü yawa name, paiyawa rü naxügü, cuxü̃ i ngẽma ñaã toxü̃gü i magütagü. Rü ñu̱xma rü tanayaxũxẽgü, yaxũ, yaxũ, yaxũxẽgü. Rü moxẽchima naxca̱x ñaã apresentação. Rü pexü̃ nanawe na ñuxãcü napaxegüxü̃, rü ñu̱xmachi nawaxegüxü̃, rü napexegüxü̃, rü nayaxũxẽgüxü̃ i ñaã magütagü. Rü moxẽgüchima. Rü moxẽ ñaxü̃cü.